تہاکوں پیسے کماوݨ دا طریقہ ݙساں موبائل دے اتے۔ آؤ پہلے ایکوں ݙیکھو۔ اے اڄ دی سیل ہے 1,33,000۔ اے تساں ݙیہدے پئے ہوسو، 28 آرڈر ہن۔ اگر تہاکوں میں ایندا لائیو سیشن ݙکھاواں تے تساں اتھاں ݙیکھ سڳدے وے، اے تہاکوں نظر آویسی۔ 1,33,000 دی اڄ دی سیل ہے تے جیندے وچ جیڑھی ٹوٹل سپینڈنگ ہے 6 کنے 7 ڈالر ہے۔ مطلب میں اڄ 6 کنے 7 ڈالر صرف خرچ کیتے میں تے اوندے وچ 1,33,000 دی سیل ہے۔ اے تساں ݙیکھ سڳدے وے۔ آڈینس کیڑھی ہے؟ اے کراچی، لاہور تے اسلام آباد۔ اے ݙکھاوݨ دا مقصد کیا ہے؟ اے ہݨ ݙیہدے پئے وے۔ اے ݙکھاوݨ دا مقصد اے ہے کہ اے صحیح معنی اچ تھیندے۔ کوڑ، فریب، ارلم پرلم اساں ڈیلی ݙیہدے ہیں۔ اے کیا ہے؟ یا اے 1,33,000 اے کیا ہے؟ شاپیفائی۔ اے شاپیفائی دے ہک سٹور لانچ ہے، اوندے اتے پروڈکٹ لڳی کھڑی ہے، اوندے اتے اساں ایڈ لائی ٻیٹھے ہیں۔ ہک ݙینہہ دی سیل ہے، میݙے ٻال نے ایڈ لائی ہے، ہک ݙینہہ دی سیل ہے 1,33,000۔ اور ایندے ٹوٹل جیڑھا بجٹ خرچ تھیا پئے، 6 کنے 7، تساں 10 ڈالر، 10 ڈالر خرچ تھیا پئے۔ ہݨ 10 ڈالر دا اگر تساں 300 دا وی ڈالر لاؤ تاں کتنا بݨدے؟ 3000 روپے۔ تے جیڑھی سیل تھئی پئی ہے، او تھئی پئی ہے 1,33,000۔ اگر تساں ایندے چوں صرف اور صرف 20% ہی پرافٹ کڈھو، تے تہاکوں پتہ لڳ ویسی کہ اڄ دی ݙیہاڑ کیا ہے یا اڄ دی ݙیہاڑی چوکھی لڳی ہے۔ اے او پلیٹ فارم ہے۔ اگر تہاݙے کنے لکھ ݙیڈھ ݙو ہے، تساں سکھ وی سڳدے وے۔ تہاکوں شاپیفائی تے کم کرݨا چاہیدا ہے۔ شاپیفائی اچ اپݨا سٹور لانچ کرو، پروڈکٹ لانچ کرو، ایڈ لاؤ، پیسے کماؤ۔ سدھا جیہا کم ہے۔ اگر اے ایں موبائل تے لاگ ان ہے تے اے سیم تہاݙے موبائل تے لاگ ان تھی سڳدے۔ اگر ایں موبائل دے اتے لکھ ݙیڈھ لکھ دی سیل تھئی کھڑی ہے تے تہاݙے موبائل تے 60، 70 ہزار دی تے لازمی تھی ویسی۔ ہک کم ہووݨا چاہیدا ہے، مستقل مزاجی، تگڑا استاد، ورنہ ایندے بغیر جتیاں دے کھلے استقبال کریں۔